မႂ်ႇသုင်ၸဝ်ႈ ၶႃႈမႂ်ႇ ရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႆႉ တၵေႃႈၵႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ 2022 ပီ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 19 ဝၼ်း ဝၼ်းသိူဝ်ၵၼ်ၼႃႇ ၸႃႉၶဝ်ႈၼႃႈၸိူင်ႉမိူင်းတင်း ထုင်ႉတႆးၼႆႉ တၼ်းၼႆႉထွမ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸႃႉၶႃႈမႂ်ႇ ၶၢဝ်ႇဝၢမ်းလႆႈၵၼ်ၼႃႇ ၵဝ်ၶႃႈ သိုဝ်ႇၵေႃႉမိူင်းၼႃႈ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၸဝ်ႈ တင်းသၢၵ်ႈၶႃႈမႂ်ႇ ဢဝ်သေ တႃႇတင်းသၢၵ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶႃႈမႂ်ႇ ၶၢဝ်ႇ ၸႃႉဝၢမ်းလႆႈၵၼ်ၼႃႇ တေႃႈၼႃႈ ၶၢဝ်ႇ ဢၢင်ႈၶၢႆၵႃႉၵုင်ႇၵူၼ်း ၼႆၶမ်ဝႆႉ ၵူၼ်းသိုင်ႇၸိူင်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈ 31 ၵေႃႉ ၸွႆႈဢဝ်ႁႃမႃးပႄႉရႃႇသီႇ ၸွမ်ၽူႈပလိၵ်ႈသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇဝႃႈ။ ၶၢဝ်ႇ ၽူႈတၢင်တူဝ်သၢမ်ၵေႃႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၵပ်းၵၢႆႇသိုင်ႇၸိူင်ႉမၢၼ်ႈ တေႃႇမၢတ်ႈဢေႇပႄႇတႃႇၼႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းၵၢင်မိူင်းမၢၼ်ႈၶဝ် သုရသတ်ႉတိ ဢၼ်ၶမ်ပႄႉယင်းတင်း ၸႃႉဢၼ်ၸဝ်ႈၶျႅင်ႇၶဝ် ၼပ်ႉယမ်သီ ၶႂၢမ်းၶဝ်သၢင်ႈလႄႈ ၶၢဝ်ႇ ပွႆးတိုၵ်း ဝဵင်းၼမ်ႉသၼ်ႇ ၵုင်းသႃႇ တင်း တၢင်းၵၢပ်ႈသီ ပႃႇသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇ ၼင်ႇပိုၼ်ပဝ်ႈဝႆႉ မႃးသေႃႇသီ TNLA တႃႉ သၢင်ႈလၢင်ႉပိုၼ်ပဝ်ႈမႃးလႄႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပွႆးတိုၵ်း ဝဵင်းၼမ်ႉသၼ်ႇ ၵုင်းသႃႇ တင်း တၢင်းၵၢပ်ႈသီ ပႃႇသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇ ၼင်ႇပိုၼ်ပဝ်ႈဝႆႉ မႃးသေႃႇသီ TNLA တႃႉ သၢင်ႈလၢင်ႉပိုၼ်ပဝ်ႈမႃး ၶဝ်ႈထႆႇၼႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၼၢင်းသႅင်လဝ်ႈ တႃႇတင်းသၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇတႃႉ မိူဝ်ႈလိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 14 ဝၼ်းၼႃႈ ၼင်ႇၶဝ်ပိုၼ်ပဝ်ႈမႃးတႃႉ တပ်ႉမတေႃႇတဢၢင်း TNLA တင်း ႁွင်ႈ NUG PDF ၶဝ် ၵွင်ၶူဝ်းၶွင်တေႉ ဢၼ်သိုဝ်ႉလႆႈၶမ်ႈၶဝ် ဢၼ်လူႉသုမ်းၶဝ် မႃးယင်းသီ TNLA ၼႃႈ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 18 ဝၼ်းၼႆႉ ပိုၼ်ပဝ်ႈသၢင်ႈလၢင်ႉမႃးၶႃႈၼႃႈ။ ပႃႇႁွင်ႇမိူင်းတႆး ဝဵင်းၼမ်ႉသၼ်ႇ ယႃႈမၢင်ႇ ၵုင်းသႃႇယင်း ယႃႈတီႈပၢင် TNLA တပ်ႉယင်း ပႃႇတပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇတႃႉ သၢႆလူမ်းတင်း တၢင်းသိုၵ်းဢၼ်တိုၵ်းတႃႉ ဢၼ်သဝ်းႁူႉလွႆးၼႆ ပဵၼ်သီ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇတႃႉ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 14 ဝၼ်းၼႆႉ ပိုၼ်ပဝ်ႈဝႆႉသီၵေႃႉ လႆႈႁူႉၶႃႈၼႃႈ။ မိူဝ်ႈ 2022 ပီ လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ ၸဵတ်းဝၼ်းၼႆႉ ဝဵင်းၼမ်ႉသၼ်ႇ ၵုင်းသႃႇ ႁူးမၢၼ်းတင်း ယႃႈႁိမ်းမႃႇမၢၼ်ႈလူင်ၵဝ်ႇၼႆႉယင်းတႃႉ ယႃႈတီႈပၢင် တပ်ႉမတေႃႇတဢၢင်း တပ်ႉၽူင်းမိူင်းမၢၼ်ႈ သိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇတႃႉ ယႃႇႁႃႉယႃႇႁႃႇလႅမ်ႇတင်း ၵွပ်ႈတၢင်းသိုၵ်းတိုၵ်းမႃးသေ ပွႆးတိုၵ်းတေႁၢႆႉၵၼ်မႃးသေ ဝႃႈၶႃႈၼႃႈ။ ယႃႈတွၼ်ႈမၢင်ႇၵုင်းသႃႇၼႆႉ တင်းပႃႇတင်းတင်းပႃႇ ပွႆးတိုၵ်းႁၢႆႉမႃးတႃႉ ၸဵတ်းဝၼ်း တေႃႇ 13 ဝၼ်းထိုင် ပွႆးတိုၵ်း ၸဵတ်းဝၼ်းႁိုင်မႃးသေ လႆႈႁူႉၶႃႈ။ တၢင်းဝႃႈပွႆးတိုၵ်းၼႆႉ ပႃႇ TNLA ၵူၼ်းယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်တင်း တပ်ႉၽူင်းၶဝ်တႄႉ တူၵ်းတၢႆမႃးသေ ဝႃႈၶႃႈ။ ႁွင်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇ ၸဵတ်းဝၼ်းႁိုင် သၢႆလူမ်းႁဵတ်းသိုၵ်းတင်း ၵွပ်ႈၵွင်လူင်ယီႈသီႇ ၵုင်းသႃႇ ႁူးမၢၼ်းတင်း ယႃႈမႃႇမၢၼ်ႈလူင်ယင်း ႁိူၼ်းႁူင်းၼႄႇ ဢၼ်ၾႆးမႆႈလူႉ ဢၼ်ၵွင်လူင်ထုၵ်ႇသပ်းလူႉတႄႉ ပဵၼ်မႃးၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းမၢင်ႇၵုင်းသႃႇသွင်ၵေႃႉ ဢၼ်ၵွင်လူင်ထုၵ်ႇသပ်းတၢႆတႄႉ ဢၼ်ၵူၼ်းထုၵ်ႇသပ်းၽိတ်းသဵပ်ႇလႆႈတႄႉတင်း ၵူၼ်းပၢႆႈသိုၵ်းၽေးႁႅင်းၼမ်ယင်းမႃးသီႇၵေႃႉ လႆႈႁူႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈၶၢႆၵႃႉၵုင်ႇၵူၼ်း ၼႆၶမ်ဝႆႉ ၵူၼ်းသိုင်ႇၸိူင်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈ 31 ၵေႃႉ ၸွႆႈဢဝ်ႁႃမႃးပႄႉရႃႇသီႇ ၸွမ်ၽူႈပလိၵ်ႈသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇဝႃႈ ၶဝ်ႈထႆႇၼႃႈ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၸၢႆးၶုၼ်ႁႅင်း တႃႇတင်းသၢၵ်ႈဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပီ 2022 လိူၼ်ၵလွင်ႈဢၢင်ႈပူၼ်ႉမႃးသၢမ်လိူၼ်တင်း ၵူၼ်းမိူင်းသိုင်ႇၸိူင်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈ ဢၢင်ႈၶၢႆၵႃႉၵုင်ႇ ၼႆၶမ်ဝႆႉ 31 ၵေႃႉ ၸွႆႈဢွၵ်ႇႁႂ်ႈမႃးပႄႉရႃႇသီႇ ၽူႈၸွမ်ပလိၵ်ႈသိုၵ်းၵွင်ႇသႄႇၶဝ် ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼႂ်းတူဝ်ၼမ်ႉလူင်မႄႈၶွင် တီႈပၢင်ၵုမ်ဢၢင်ႈသီႇသၢင်ႈ တီႈၶႄႇပၢႆႈၵႃႉၵုင်ႇၵူၼ်း ၶိုၼ်းမီးတီႈပွၵ်ႉႁႃႈၼၼ်ႉ တီႈ Fifth COMMIT Inter-Ministerial Meeting IMM Five လႄႈ မၼ်းဢၢင်ႈဝႃႈၵႂႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼႂ်းပီ 2022 ၼႂ်းလိူၼ်ၵလွင်ႈဢၢင်ႈပူၼ်ႉမႃးသၢမ်လိူၼ်တင်း ၵူၼ်းမိူင်းသိုင်ႇၸိူင်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈ ဢၢင်ႈၶၢႆၵႃႉၵုင်ႇ ၼႆၶမ်ဝႆႉ 31 ၵေႃႉ ၸွႆႈဢွၵ်ႇႁႂ်ႈမႃးပႄႉယဝ်ႉရႃႇသီႇ တပ်ႉၽူင်းပလိၵ်ႈသိုင်ႇၸိူင်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈ ထႃႇၼႃႉမူႇၶိၼ်လူင် ၸွမ်ၽူႈပလိၵ်ႈလူင် ဢွင်ႇထေးမိၼ်း ဢၢင်ႈဝႃႈၵႂႃႇၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ႁူင်းဢၼ်ၸၢင်ႈ လၵ်းၶႃးလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၶဝ်လီ ဢၢင်ႈႁၢႆႉၼႆၵၼ်ၶဝ်လီ မိူဝ်ႈႁိုင်မၼ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵၼ်ဢူႈသီႇ ပၵွပ်ႈလွင်ႈပၢႆးမိူင်း မၼ်းၼိမ်မႃးယဵမ်ႈဢူႈၼႆႉတင်း ၽူႈၵမ်ႉငမ်းၶဝ်ၵေႃႈ လိပ်းႁိမ်းၶႃႈသႅတ်ႉ ဢဝ်ဢယေးၶဝ်လီ ထိုင်ထိုင်ထႅၼ်ႇထႅၼ်ႇ မိူဝ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၵၼ်ဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၼင်ႇၼႆ ၶဝ်မႆႈတွင်းလိပ်းႁိမ်း တင်းမိူဝ်ႈ 2019 လႄႈ ၼႂ်းသိုင်ႇၸိူင်ႉမိူင်းသႄႇ ဢၢင်ႈၼႆႉသွင်ၵႃႈ ဢၢင်ႈၼႆႉၵုပ်ႉၵူႈၼႆႉ ၶမ်းသီႇဢၢင်ႈပွၵ်ႈမႃး ၽူႈယိင်းၶၢင်းၼွင်ႉ ၽူႈယိင်းတႆး ဢၼ်ၵေႃႉ 5000 ၼၼ်ႉ 2800 ၼႆႉလႄႈ ဢထမ်ႇမႃႉၼႆႉ လဵင်ႉလုၵ်ႉႁႂ်ႈၵၼ်ႇတႃႇသီ တီႈထႅဝ်လိၵ်ႈမွၵ်ႈ 2022 Trafficking in Persons Report Burma Tier 3 တႅမ်ႈမၢႆၽေႃႈပျႃးဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ မၼ်းၼၼ်ႉယဝ်ႉ ပၵေႃႉဢမူႉသိုၵ်းၵွင်ႇသီႇ တၢင်ႇဝႄႈဝႆႉ တီႈၼိူဝ်ရူဝ်ႇႁိၼ်ႇၵျႃႇၶဝ်လႄႈတင်း ၵူၼ်းၶႆႈတီႈၵူၼ်းဝႄႈသိုၵ်းၶဝ်လႄႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ၶႂ်ႈၵႃႉၵုင်ႇၵူၼ်းၶဝ် ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈသုင်ၵၼ်မႃးတႃႇသီ တီႈထႅဝ်လိၵ်ႈ တႅမ်ႈမၢႆၶိုၼ်ႈပျႃးဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပီ 2022 လိူၼ်ၾႅပ်ႇဝႃႇရီႇ တပ်ႉသိုၵ်းၶဝ် ဢႃႇၼႃႇသိမ်းဝႆႉယဝ်ႉၵႂႃႇ တီႈၼိူဝ်သဵင်ႈၸိုင်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ၵူၼ်းၼႆႉဝႄႈဝႆႉသိုၵ်းၵၼ်ႇ သႃႇၼမ်မႃးယဝ်ႉသီ တီႈဢၢင်ႇၵႃႇဝၢင်းၸပ်းသဵင်ႈၸိုင်ႈၶဝ်လႄႈ ၼႆႉၵႂႃႇဢုၸႅပ်ႈသဝ်းၵၼ်ႇၼႆႉတင်း တင်းႁဵတ်းတင်းပႆၵႃႈမႃးၼႆႉတင်း ၵႃႈၶၼ်ၵႃႉၵုင်ႇၶဝ်လႄႈ ၶိုၼ်ႈသုင်မႃးၼႆႉတင်း ဢၢင်ႇမၼ်းယဵမ်ႈမႃးယဵမ်ႈၶဝ်လႄႈၼႆႉတင်း ၵူၼ်းလုၵ်ႉသဵင်ႈၸိုင်ႈၶဝ်လႄႈ ဢွၵ်ႇပႃးမိူင်းၼွၵ်ႈသီ ဢၢင်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းလွင်ႈၼမ်မႃးသီ ဢၢင်ႇၶႂ်ႈၵႃႉၵုင်ႇၵူၼ်းၶဝ်လႄႈ ဢၢင်ႇပဵၼ်ဢၢင်ႇၽေႃႇမႃးၵေႃႈပဵၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၽူႈတၢင်တူဝ်သၢမ်ၵေႃႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၵပ်းၵၢႆႇသဵင်ႈၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ တေႃးမတ်ႉ ဢႄႇပႅတ်ႉတႃႇၼႃႇ ၵူၼ်းမိူင်းၵၢင်မၢၼ်ႈၶဝ် သူႇရႃႇသတိ ဢၼ်ၶၢမ်ႈပႄႉယၢင်းတင်း ၸႃႉဢၼ်ၸဝ်ႈသႅင်ၶဝ် ၼပ်ႉယမ်သီ ၶႂၢမ်းၶၢဝ်ႇသၢင်ႈ ၶဝ်ႈထႆၼႃႇ ၸႃႉမိူဝ်ႈၸၢႆးသႅင်ဝွၼ်း တႃႇတၢင်ႇသႃႇဢိၵ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၵၢင်မိူင်းမၢၼ်ႈၶဝ် သူႇရႃႇသတိ ဢၼ်ၶၢမ်ႈပႄႉယၢင်းတင်း ၸႃႉဢၼ်သႅင်ၸဝ်ႈၶဝ် လွင်ႈတၢၼ်းၼပ်ႉယမ် လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇ 17 ဝၼ်းၼႆႉ ၽူႈတၢင်တူဝ်သၢမ်ၵေႃႉ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ၵပ်းၵၢႆႇသဵင်ႈၸိုင်ႈမၢၼ်ႈ တေႃးမတ်ႉ ဢႄႇပႅတ်ႉတႃႇၼႃႇ ၸႃႉၼႃႈလိၵ်ႈ လူင်းၵႂၢမ်းသၢၼ်ၼၵ်းမိူင်း ၶႂၢမ်းၶၢဝ်ႇသၢမ်မႃးၶႃႈဢေႃႈ။ 2021 ပီ လိူၼ်ၸၼ်ႇဝႃႇရီႇ 19 ဝၼ်းၼႆႉ ၸဝ်ႈသိုင်ႇလိူင် ၼူင်းဝိၼ်းမျၢၼ်ႇတၢၼ်း တၢၼ်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ လုၵ်ႉၸိတ်ႉတၼ်ဝႆႉတႃႉ ၸႃႉပွင်ၸိုင်ႈ ၽူႈတၢင်တူဝ်သၢမ် လႆႈႁႂ်ႈပုၼ်ႈၽွၼ်းႁၢဝ်ႈပႄႉမႃးတႃႉ သုလၢတ်ႈလူင် ဢၼ်ၼုင်ႈပဵၼ်သီၵေႃႉ ဝႃႈဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၼၢတ်ႈၼႆႉၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်းၼႃႇ တွၼ်ႈၶၼၢတ်ႈသဵင်ႈဢႃႇၼႃႇယဝ်ႉ မူႇပူၼ်ႉမႃး လဝ်ႈ 10 ပီတူမ်ႈ သိုင်ႈသိုင်ႈမၢၼ်ႈၼႃႇ လႄႈလႄႈၽႂ်းၽႂ်း ဢွင်ႇပူၼ်ႉႁဵတ်းပႄႉမႃးတီႈၵေႃႈ ၵုတ်းယဵၼ်ႁၢႆၵႂႃႇၵေႃႈသီၵေႃႉ ဝႃႈဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ တၢင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း ပႃးၶဝ်ႈတႃႉ တၢင်းသၼိတ်ႉတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇတၢၼ်း ႁွင်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၸႃႉဢၼႃႇၵႃႉၶဝ် ႁွင်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ဢၶႂၢင်ႉတႅပ်းတပႄႉ ၸႃႉၶေႃႈဢၼ်လိူဝ်တီႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႃႇ ႁႂ်ႈပေႃးၵမ်ႉႁၢဝ်ႈႁႂ်ႈပႄႉ တၼ်းတႆးထၢၼ်ႇသႃႇဝႆႉပဵၼ် ၸႃႉၸုမ်းၸဝ်ႈဢႃႇၼႃႇၶဝ် ဢၼ်ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ဢၼ်ၶၢမ်ႇပုၼ်ႈၽွၼ်း ၸႃႉႁႃႈပေႃးႁၢဝ်ႈယၢၼ် ပၢႆးသၼ်ႇတမၢၼ်ႇတၢၼ်း ၼမ်ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး ၸႃႉတေႁၢဝ်ႈႁႂ်ႈ တၼ်းၸွႆႈလူဢူႇတႃႉ ၸႃႉႁူဝ်ၵူၼ်းလၢင်ႉၶဝ် တၼ်းၸွႆႈတေႁႃႈပေႃးႁၢဝ်ႈပႄႉ တၢင်းၽွၼ်းတႄႉ သိုင်ႈသိုင်ႈတီႈတီႈၶဝ်တမ်းမူၼ်း သုပ်းတေႁဵတ်းၵႂႃႇသီၵေႃႉ ၽူႈတၢင်တူဝ်သၢမ်ၼႃႇ ဝႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃႇသဵင်ႈၸိုင်ႈ လၢႆႇပီးရီးယႃး တၢင်းယၢပ်ႇပၢႆးမၢၵ်ႈမီးတင်း ၸဝ်ႈပဵၼ်ၸဝ်ႈၸွမ်ၸိုင်ႈ ၵျေႃႇဝီးယႃး ၶၼႃႉသဵင်ႈၸိုင်ႈ ၶၼိူဝ်မႃးယင်းႁိုင်ၼႃႇ ပႃႇတီႇမိူင်းလူင်တီႈၼိုင်ႈ တီႇသႅမ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 17 ဝၼ်းၼႆႉ ၵူၼ်းႁဵင်ပၢႆ ပျႃးၵၢင်းၸႂ် ယွၼ်းမွၵ်ႇၵၼ်ႇမႃးၶႃႈဢေႃႈ။ ၶၼႃႉသူၸဝ်ႈၸွမ်ၸိုင်ႈ ႁႃႈပီးဝီးယႃး ပွႆးပျႃးၵၢင်းၸႂ်ယႂ်ႇလီ ယေႇႁႃယေႇၵႃႇ ၸင်ႇပေႃႇဢွၵ်ႇမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ တေႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၵူၼ်းမၢၼ်ႈမိူင်း လၢႆႇပီးရီးယႃး တီႈၼႃႈ ၵတ်ႉၽေးၶူဝ်ႇဝိတ်ႉ 19 တင်း ပၵေႃႉပွႆးတိုၵ်းယူႇၶရဵၼ်းတီႈၼႃႈ ၶူဝ်းၶွင်ၸိၼ်းၸူႇတင်း ၶၼ်ၶွင်မႂ်ႇမၼ်းတီႈ ၼင်ႈၶိုၼ်ႈမႃးၼႃႈ တၢင်းၵၢပ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးတင်း ပၵေႃႉၼႆႉထူပ်းၵၼ်ႇသီႇဢူႈၼႃႈ ၶၼိူဝ်သီသၢင်ႈယႃႈၽၵ်းပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၸဝ်ႈၵမ်းငမ်း တေႃးသႃႇ ၽူတ်ႉၵၼ်ႇမႃးၶႃႈဢေႃႈ။ ပႃႇသႄႇပိမ်ႇပီႇ မိူင်းလူင် မူၼ်ႇရူဝ်ႇပီးယႃး မိူဝ်ႈဝၼ်းငူးလူင်ၼႆႉ ဢၢင်ႈပွႆးသူးၽုင်ၵူၼ်း ပႃႇလၢႆႇပီးရီးယႃး ဢၢင်ႈၶျိၼ်းယႂ်ႇ ပႃႇတီႇၶၢမ်ႇတိုၵ်းသီႇ ဢၼ်ပွင်ႉဝႆႉ ၸုမ်းပွင်ႉဢွၵ်ႇတႃႇ သီသၢင်ႈမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ တေႃႈၼႆႉၵေႃႈ ၼင်ႇပဵၼ်ၵေႃႇမၸႃႇ ပႃႇတီႇသိုဝ်ႇသၢတ်ႈၵုင်ႇၵရၢၼ်ႇၼႂ်းပၢႆသီ ပၵေႃႉတပ်ႉထဵင် ၶၼႃႉပႃႇတီႇၼႃႈ ပႃႇမိၼိတ်ႉသုတ်းလင်လႄႈ တင်းလၢႆ ထွၼ်ဢွၵ်ႇၵၼ်ႇၵႂႃႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸဵမ်မိူဝ်ႈၶၢဝ်းတၢင်းမၢႆၽိုၼ် ပႃႇတီႇ ANC ဢတွၵ်ႇတီႈပုၼ်ႈၽွၼ်းၸဝ်ႈၸွမ်ၸိုင်ႈ ဢၢင်ႈၸေႃႇဝီႇယႃႇတၽဵင်ႇ သိူဝ်ၼႃႇတႃႇ ဢလႅၵ်ႉသၼ်ႇတႃႇ ၶမဵၼ်ႇပႃႇတီႇ ၸဝ်ႈပျႃးၵၢင်းၸႂ်ၼမ်ၽႅဝ်တီႈၼႃႈ ၼုင်ႈမႆႈၵၼ်ႇမႃးၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၵူၼ်းပျႃးၵၢင်းၸႂ်ၵမ်ႈၽွင်ႈလႄႈ ဢတွၵ်ႇႁဝ်းၼႆႉၶမ်ႈတီႈ သမ်ႉၸဝ်ႈၵေႃႉသီႇဝႃႇ ထႅဝ်လၢႆးတီႈ ၵမ်ႈပႃးဝႆႉၵၼ်ႇၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၸဝ်ႈၸွမ်ၸိုင်ႈ ဢသင်ႇဝီႇယႃႇၼႃႇ ၸဝ်ႈပဵၼ်လုၵ်ႈၸၢႆး ဢတွၵ်ႇသုမ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇတၢင်တူဝ်သီ ပႃႇၽြႃးၵမ်ႇၽႃႇ ၶဝ်သီၽဵင်ႇဢူႈၼႃႈ ယဝ်ႉမႃး မိူဝ်ႈၼိုင်ႈဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇပိူၼ်ႈ ပႃႇသဵင်ႈၸိုင်ႈၵႃႇတႃႇ ၼင်ႈၵႂႃႇတွႆႇမႃးၼႃႈ ဢၢင်ႈပၢင်ၵုမ်ၸွမ်ၸိၵ်း ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ဢႃႇၽရိၵႃႇၵေႃႈ ပႃႇမိူင်းလူင်ဝႃႇသျိင်ႇတၼ်ႇ ၶိုၼ်ႈသီဢူႈၶႃႈဢေႃႈ။ တီႇသႅမ်ႇပႃႇ မိူဝ်ႈ 19 ဝၼ်းလႄႈ ပႃႇတီႇသဵင်ႈၸိုင်ႈ လၢႆႇပီးရီးယႃး တေထိုင်ပွင်ႉမႃးသီလႄႈ မုင်ႈထႃႈၵၼ်ႇဝႆႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ၶၢဝ်ႇမၢႆၶဝ်ႈ ၸဝ်ႈဝႃႈမႃးလႆႈ ပႃႇထႆႇၼႆႉယဝ်ႉၵႃႈၶႃႈၸဝ်ႈ။ ဢၢင်ႈၶၢဝ်ႇမၢႆ ရေႇတီႇယူဝ်ႇသဵင်တႆးၼႆႉ လၢႆးလွတ်ႈမီႇတႃႇ 16 17.375 မႅၵ်ႉၵႃႇႁႅတ်ႉၼႆႉ ၵူႈၼႂ် 10 မူင်း 20 မိၼိတ်ႉၼႆႉ ဝႃႈဢဝ်ထွမ်ႇပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ပႃးၼႃႈလိၵ်ႈၾဵတ်ႉသ်ပုၵ်ႉ သဵင်တႆးၼႆႉတင်း ပႃးၼႃႈလိၵ်ႈ ဝႅပ်ႉသၢႆႉ သဵင်တႆးၼၢႆးၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢၢင်ႈလွင်ႈတၢင်းၶဝ် ၵူႈဝၼ်း တၢင်ႇသၢၵ်ႈႁဝ်းသီႇဢူး ၵႂႃႇၽွတ်ႈတူၺ်းပႄႉၶႃႈၸဝ်ႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈၸဝ်ႈ။